Atención, afiliado de Anas Wayuu EPSI. Tu petición, queja, reclamo, sugerencia y felicitaciones son importantes para nosotros. Presentarlas es totalmente gratuito y puedes hacerlo por página web o correo electrónico. Línea telefónica 605 725 6565, opción 1. Y en las distintas oficinas de atención en tu municipio. Recibirás respuesta directa y oportuna. Anas Wayuu EPSI, tu voz cuenta y nos ayuda a mejorar. Jiakana wamaajanakana sulu'u Anas Wayuu jüpüshua'ale, jüküjüin süchiki wane kasa anasü otta wane kasa mojusü otta jüküjeerü süchiki wane kasa jünouktüin takuaippa, jaa'inrapa julu'upünaa tü karaloukta kachueera maliapalasatkat sulu'u Anas Wayuu, tü página web münakat otta müsia tü correo electrónico otta müsia julu'upünaa tü kachueerakat 605 725 6565, palajatkat sukuaippa. Süchikijee jürütkaapa sulu'umüin tü shipiakalüirua Anas Wayuu sulu'upünaa juumain wane'ewai jukua. Jiirakaapa sümüin türa yalaala, eiraka aapüneerü jümüin, jiiraka tü jünüikikat. Jünüiki jümüin tü EPSI kat Anas Wayuu, tü pünüikikat kojutsü. Akaaliijünüshii jia süpüla anainjatüin jukuaippa.